यार, हम बहुत उबियाइ गया ही। इहे बकरियन जौन यार, जौन ते पाले ही, हमरे समझ में नहीं आवत है। अब एका 3 साल से रखे ही, एका रखे ही 6 महीना से, एका रखे ही 2 साल से। हमार बहुत मयात है हमका बकरी है जान ल्या, लेकिन कौनो ग्राहक मिलतेन तो हम एका देइ बेच, समझत है? और एका बकरिया बेच के बकरिया कितने का ई वाली? हैं? हाँ। बकरिया खरीदबे? कौने वाली खरीदबे? एका पहिले बतावा, एका लेबे? हाँ, कितने का है? एका वैसे तो सही सही बताइ देत ही रेट, हंसिया दिन, ठीक है? एका सही सही तो एका 70,000 रुपया है कीमत। हाँ। लेकिन अब तू कहाँ है? घरा तो है? ज्यादा ना, यहाँ ही बाटे। कहाँ? यहीं बगलिए। बगलिए? अरे कौनो गाँव हुआ है कि वैसे ना यार? ऊ जमकपुरवा। जमकपुरवा? हाँ। तो रुपया उपया जमा होत का? हाँ, बिल्कुल। अच्छा, तो एके 70,000 कीमत है, तू बतावा केतना देबे? जहो ज्यादा महंगा है, अपने हिसाब से बतावा। अरे, तुहू तो कुछ देबे कि जौन आटे। ज्यादा ना, 20,000 बतावा। हाँ। हाँ। 20,000? हाँ। 20,000 एके? अच्छा, मान लिया 20,000, हम तोहका एके नगद देबे ना? हाँ। 20,000 जौन आटे एके हो गए। इहो ले थोड़ा बतावा। एक कैसी आवा देख ल्या, एमू हाँ, आवा। कितने का है? बढ़िया से। हाँ, कितने का है? बढ़िया से देख, रुक लिया। एका तो हम दूसरे के देत रहे 30,000 के। हाँ। अब लेकिन तू कितना देबे, हमका सही सही बतावा। 5,000 बहुत है जी। 5,000? और का? एक दाम बतावा। एक दाम तो बतावा सही। एक दाम बतावा, जितने की ले दे वाली जौन आटे, जहिया से हमहू बेची, छुट्टी पाई। 3,000। कहो 5,000 देखा था, ये 5,000 से 3,000 प आइ गए। तुमने तो कहा था सही रेट बतावा। 30,000 एके, और एके केतना देबे? 10,000 देबे? बोला 10,000 दे, थोड़ा नक्की करी। नाही, इतना ना देबे। हाँ। बहुत ज्यादा है। कितना देबे? ले ले 3,000 और का। अबे यार, 5,000 तू पहिले न देत रह्या? तो का, आखिरी दुबारा तो सही सही कहा था। हाँ, तो सही सही बतावा। अच्छा, ये वाली कितना है? एके सही सही बताई रेट। हाँ। एके 2.5 लाख है, एके खासियत है। हाँ, हाँ। ये बिना 2.5 लाख है। कौन खासियत ये है? एके? हाँ। खासियत एके ई है। हाँ। ई बकरिया जौन देखत है ई, एका जे लइ जात है, हाँ, समझत है? ई बकरी सात जने क रहेन और सात जने का खरीदेन और सातों जने अरबपति आदमी रहेन, समझत है? जे जे लइ गया, ऊ जौन आटे रोड प भीख मांगे लाग। समझत है? इतनी लकी है। नाही, देखा जरूरी ना आने। नहीं ले, लइ जाए का। नाही, तुमका करोड़पति से अरबपति ना बनेंगे। तू यार, हम कहत ही विश्वास करा, एक बार लइ जा, तोहार घर दुआर ना बिक जाए, हमार नाम बदल द्या। लेबे? नाही, जरूरी ना। तीनों के इकट्ठा हम तोका बताइ देत हैं, 2 लाख एके, बहुत ज्यादा महंगा। 20,000 ओके, और 5,000 एके। 25, 2,25,000 रुपया तू हमका दइ द्या, तीनों लइ जा। नाही, बहुत ज्यादा महंगा कर रहा है। अच्छा, तीनों केतना तू देब्या? ले ले 3, 5, 6 हजार और का। तीनों के? हाँ। तू एक्के 1,000 रुपया दे लइ जा, देबे 1,000, तीनों लइ जा। नाही, रहा जा। काहे का? अब का करब, लेन जाइए। नहीं, एक अबहें उठा के चाहे बच्चा चूतिया कोढ़ी आए रहा ससुर बकरी खरीदे। देखत है, चूतिया बनवत है हमका। आए रहेन सरऊ बकरी खरीदे, अब तक कहत रहेन 20,000 देब, 5,000 देब, 3,000 देब, अब सरऊ कहत है हम लेबे न करब। देखत है, ऐसे झांसा में केहू के जिन आवा करा, नहीं सारे चूतिया बनाइ देइहैं, समझत है कि नाहीं? का हंसत है यार इतनी देर से? आप सबका हम कहत ही ना कि आप सबका डॉक्टर दिलवाले यूट्यूब चैनल ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करा, ओकरे साथे साथे तई शेयर कइ देवा करा यार, हैं? जहिया अगली वीडियो हम आपका फिर से दिखाई, तो मिला जाए अगली वीडियो में। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।